Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Gut, dann gehn mer dort hie, wo mer hie wollten. Abgestandenes Knabbergebäck, Karotten gibt's aa noch. Owwe dra un owwe druff. Un jetzt gehn mer hier lang. Och Gott. Heiliger Bimbam, was ist das? Ah, ganz entführte Katze. Mann, das müssen wir den anderen berichten. Coon! Ja, ja, Captain Diabetes? Wir haben vermisste Katzen gefunden, einen ganzen Haufen. Alter, habt ihr Scrambles? Negativ. Keine davon ist alt und fett. Und was ist mit der Lady? Wir sind ihr auf den Fersen. Wir müssen rausfinden, was sie weiß. Los! Och Gott, die arme Katze hier. Wir sind so nah dran, ich kann es riechen. Komm schon, Sidekick. Oh, das tut mer immer so leed, wenn die arme Katze so eigsperrt sin. Am liebschte dät ich se alle hier freilosse. Wenn ein Endkampf mit einem Boss bevorsteht, schau nach, ob du genug Heilmittel hast und hab deine besten Artefakte einsatzbereit. Krasser Tipp. Alle Objekte und Lebewesen mit statistischem Rauschen können zu ihrem vorherigen Zustand zurückversetzt werden. Halte, ah ja, dann kann ich wieder de Zeitfurz mache. So, wie war das dann? Noch links, okay. So rum, ja. Okay. Okay, perfekt. Rätselmeister, sehr schön. Huch. Hab ich jetzt das Ding gekauft, oder was? Oh je. Is aber nur e kleines Artefakt anscheinend. Okay. Schau mer mol. Machtänderung minus 10. Nee, so Zeug brauch mer eigentlich jetzt net. Maul der Bösartigkeit, igitt. Okay, nee. Ich glaub, die Dinger sin alle für uns wirklich net so gut geeignet. Das macht unser Machtänderung ziemlich noch unne. Nur die zwo bleiben gleich. Verkaufen. Oh, okay. Und kaufen. Das war nur Verkauf. Hoho. Hoppla. So, gehn mer jetzt mol hier durch. Und wir wissen nicht, was hinter dieser Tür auf uns lauert. Da ist jemand drin. Mach dich bereit. Eins, zwei, Diabetes! Oh oh. Wahrscheinlich bei der Mafia reigestolpert. Ich hab dir doch gesagt, die Bullen sind hinter mir her. Und dann führst du sie zu mir, du dumme Schlampe? Uh-uh. Wen nennst du hier eine dumme Schlampe? Sehe ich etwa aus wie deine Mutter? Das Spiel ist aus, Classi. Die Kids sind Bullen? Das ist kein Cop. Das ist Captain Diabetes. Seine Mutter hat bei seiner Geburt gefurzt und deshalb hat er Diabetes, mit dem er gegen das Böse kämpft. So kriegt man aber nicht Diabetes. Wenn das keine Bullen sind, können wir sie abknallen. Und die Schlampe da auch. Oh shit, so läuft das also. Ich wusste doch, dass man euch Tony-Soprano-Abklatschwichsern nicht vertrauen kann. Leb wohl, Captain Diabetes. Was bringt dir dein Diabetes jetzt, hä? Ah! Ich will meinen Schlüssel! Ich hab deinen Schlüssel nicht, Alter. Alter! Oh Gott, wie fertig. Er ist dicht vom Rotwein. Rotweinsuff ist der übelste Suff, den's gibt. Vor allem noch in der Feinripp. Na gut, Captain Diabetes. Endstation. Gib mir meinen Kackschlüssel. Alter, wie fertig der schon aussieht. Dann stirb. Mit der Rotzfahne noch aus dem Zinke. Red Wine Drunk Randy. Alter, is das so durch. Okay. Der Bosskampf gegen der Randy mit Rotweinsuff. Das hat doch keinen Sinn, Mister Marsh. Ich rufe Ihre Frau an. Lass Sharon da raus, du kleiner Penner. Der schon so. Mein Schlüssel. Okay, anscheinend muss sich wirklich das Ganze verändern. Der schon so fertig ist, dass er einfach nur. Das ist nicht fair. Arschzeitreise hin oder her. Man darf andere nicht einfach überspringen. Der einfach schon so absolut fertig ist, dass er da einfach nur in der Feinripp rumlungert. Alter, is das durch. Ich hab ein gutes Gefühl bei der Sache. Okay, Coon, kannst du irgendwelche tolle Attacke hier? Ja, okay, so kann man die Position ändern. Das ist ganz praktisch. Ich fühle keinen Schmerz. Das is schon recht praktisch so. Okay, do könne mer aber jetzt net. Nee, komm, mir müssen den Zug beende hier. Warte, warte, ich bin auch Diabetiker, also bitte hau mich nicht. Diabetes macht keine Ausnahme für Schurken mit Diabetes. Shit, shit, Sekunde, Nachricht von Sharon. Ich kann nichts schreiben? Wieso kann ich nichts schreiben? Warum sind meine Daumen so groß? Hey Siri, sag meiner Frau, sie soll die Fresse halten, ich kämpfe gerade. Kacke-Emoji. Alter Falter, wie durch. Ja! Ja, tu ihnen weh. Okay, er kämpft nochmal. Uiuiui. Hau diese Bitches richtig wund. Scheiße. Na gut. Moskito. Da können wir nix machen. So können wir was machen. Okay, dann widern man mal a. Sehr gut. Shit, das hat sicher wehgetan. Okay, jetzt zu dir. Kannsch auch nochmal do Tragier. Und auf Randy drauf. Sehr gut. Alter, streng dich mal ein bisschen an. Wehe, du verlierst, Nigga. Hohoho. Okay, aber weil sie selber schwarz is, darf die das sache. Moment, ich kann nochmal do damit treffe. Nee, do geht nix, do geht a nix. Moment, ich kann ihn aber so treffe, genau. Und jawohl. Lass dich nicht so vermöbeln. Duck dich mal oder so. Gut, dann Captain Diabetes nochmal. Dass er Schutz kriegt. Tu bitte so, als hätte das richtig wehgetan. Gut, das Schlachtfeld verlagert sich jetzt, ach so. Ziemlich angepisst. Wer von euch Wichsern hat Sharon gesagt, dass ich hier bin? Sekunde. Komm bald nach Hause. Suche meinen Scheißschlüssel. Herzchen, Herzchen, X O. Alter Falter. Jetzt schlägt er wieder um sich. Mir steht die Kotze auf Oberkante Unterlippe. Der hat drei Agriffe hintereinander. Das ist schon echt übel. Wow. Geile Moves. Gefällt mir, Classi. Das ist übel. Okay, er kämpft. Boah, scheiße. Ja, Bitch, das hast du davon. Leck. Ah, jetzt ist Cartman wirklich kurz vor hinüber. Arschlecken 3000. Hab ich gewonnen? Du bist tot. Scheiße. Okay, Captain Diabetes darf do anscheinend net sterbe. Na gut, dann probieren mer's jetzt noch emol. Kriegen mer schon hin. Oh Mann, das ist so unglaublich fertig, wie de Randy einfach mit runnergelossener Hose in de Feinripp do reistolpert und die ganze Mafiosi rausschmeißt. Okay, das kennen wir, das kennen wir alles schon. Und jetzt geht's los, noch einmal. Von vorne. Keinen Sinn, Mister Marsh. Ich rufe Ihre Frau an. Halt Sharon da raus, du kleiner Penner. Okay, noch einmal. Und so. Über die Attacke müssen mer halt als mol driwwer springen, vor allem wenn er drei hinnereinanner hat. Ich gönn mir ein bisschen Blut. Das ist schon ziemlich heftig, drei Attacke hintereinander. So, das reicht auf jeden Fall. Damit er do damit agewidert ist. Ich habe ein gutes Gefühl bei der Sache. So, Cartman. So kann er a was ausrichte. Und es war leider kein Crit. Zeig ihnen, was du drauf hast. Gut, dann ziehen mer Randy mal hierher. Und dann gerät er jo an beide, werd eigentlich gestunnt dann, ja. Kriegt immer so bissel Schade noch. Okay, Captain Diabetes, hau rein. Scott. Scott Winkleson oder so heßt er. Ich weiß nicht wie weiter, aber Scott auf jeden Fall. Shit, shit, Sekunde. Nachricht von Sharon. Ich kann nichts schreiben? Wieso kann ich nichts schreiben? Warum sind meine Daumen so groß? Hey Siri, sag meiner Frau, sie soll die Fresse halten. Ich kämpfe gerade. Kacke-Emoji. Okay. Jetzt petzt er sich wieder einer und schlägt um sich. Mir steht die Kotze auf Oberkante Unterlippe. Okay, aber mir haben noch zwo Runde Zeit brauche mer noch, um den Zeitfurz wieder zu aktiviere. Schutz is durchbroche. Oh, leck. Ja, der zieht ordentlich was ab hier, der Kerl. Hau diese Bitches richtig wund. Und noch e Attacke. Wobei, mir könne ach nochmal hier das uff ihn nochmal gewwe, damit er noch was zu esse hat. Das ist, glaub ich, ach recht effektiv noch. Und er kann sich nochmal en Schutz mache, wodurch er wieder e bissel Puffer hat. Das ist soweit ach ganz gut. Gut, Cartman. Nee. Cartman kann aber die Position mit ihm tausche. Das könnte brennen. So. Alter, streng dich mal ein bisschen an. Wehe, du verlierst, Nigger. Ich wieder. Und jetzt wird er nochmal über die Rotweinkeschte gekloppt. Und zack. Oh shit. Sehr schön. Ich hab wohl aufs falsche Pferd gesetzt. Gut, er wieder. Nee, das macht mehr Schade. Und Ja. Sehr gut. So, als hätte das richtig wehgetan. Gut, Randy wieder. Ziemlich angepisst. Wer von euch Wichsern hat Sharon gesagt, dass ich hier bin? Wobei, er kriegt jetzt alles ab. Ich hoff wirklich, dass das reicht mit em Schutzschild. Hoffe mer mol, dass er's packt. Oh je, jetzt stärkt er sich wieder. Noch ein Tropfen gefällig? Ja, zwei hat. Uiuiui, ja, er macht so viel Schade wie möglich. Aha, geile Moves. Gefällt Classy. Jetzt wird er wahrscheinlich auf Cartman los. Oh nee, auf ihn. Scheiße. Boah, leck. Nee, das hält er wieder net aus. Obwohl. Er hat die Ultimativkraft bereit. Sehr schön. Das macht en fertig. Okay, jetzt hämmer'n. Jetzt hämmer'n auf jeden Fall. Gut. Lass mich Sehr gut. Noch was an den Leichen lutschen. Oh Mist, das ist mir jetzt, das wollte ich überhaupt nicht so sagen. Okay, ich nehme ein Taxi. Captain Diabetes duldet keinen Alkohol am Steuer. Sehr gut, Alter, was e Bild schon von dem Typ. Igitt, jetzt hämmer noch e 60er Artefakt kriegt. Genitaltalisman und Charakterbogen von Captain Diabetes hämmer noch kriegt. Okay, gut. Ja, das sieht soweit gut aus. Hey, sehr gut, Mann. Ein ziemlich starkes Artefakt. Ich weiß nur, dass so ein neuer Drogenbaron versucht, richtig heftige Ware auf den Markt zu bringen. Der Typ will, dass sich die Trophäe erhalten in Italiener und Chinesen Kupfer, Diabetes-Retter. zusammenschließen. Genug Smalltalk. Wo ist Scrambles? Scrambles? Wir brauchen die Belohnung für unser Superhelden-Franchise. Oh shit, ihr wollt nur eine Katze? Und dann gibt's noch Cisco. Nur so ein Low-Class-Vollspast, der immer übers Kohlescheffeln labert, weil irgend so ein weißer Penner jetzt der neue Big Boss ist, über den die Drogen und Nutten und der ganze andere Scheiß laufen. Okay. Aber nicht mit mir. Ich bin mein eigener Pimp, verstanden? Meine Pussy ist mein Lebensunterhalt. Die lass ich doch nicht von irgendeinem dahergelaufenen Nigger verwalten, Alter, dessen ganzes Einkommen auf illegalem Scheiß basiert. Entschuldigung, aber was ist mit den Katzen? Oh, die Katzen? Dieser kleine asiatische Freak namens Yakiababa oder so bezahlt Sechstklässler, damit sie den Leuten Katzen entführen. Kranke Scheiße, man kann doch nicht einfach die Pussy von anderen beanspruchen. Der gehört in den Knast. Und wo landen die Katzen? Ich sag's euch, aber erst wenn ihr mir Polizeischutz oder so'n Scheiß gebt, klar? Die Nigger meinen's echt ernst, also müsst ihr versprechen, Classy zu beschützen. Eric Cartman, hast du eine Ahnung, wie spät es ist? Morgen ist Schule. Mom, dafür habe ich jetzt echt keine Zeit. Ihr geht jetzt alle nach Hause, sonst rufe ich eure Eltern an. Sorry, Mrs. Cartman. Und wer ist diese Stripperin? Das Coon-Team hat mir Schutz versprochen. Hier kann sie nicht bleiben. Dann nimm du sie mit zu dir, Blitzfreak. Okay. Na gut. Und jetzt die Nachrichten, die Sie gut in den Tag bringen. Guten Morgen, South Park. Guten Morgen, South Park. Gestern Abend hat ein unbekannter Selbstjustizler der Famboni-Familie ihr verbrecherisches Handwerk gelegt. Und das im Alleingang. Mehr dazu von einem Zwerg im Bikini. Ich stehe vor Buca de Fagoncini, wo der Selbstjustizler dem Verbrechen in South Park den Krieg erklärt hat. Die Kameras zeigen eine junge Person, die den Leuten ins Gesicht und auf die Eier furzt. Verstörende Bilder. Das Kind kam rein und fing an, die Leute anzufurzen. Wie aus dem Nichts, Mann. Vielleicht lehnt sich endlich jemand gegen das Übel in dieser Stadt auf. Dieses Kind ist ein Held. Ich finde, das Kind ist eine Bedrohung. Wie lange dauert's, bis er oder sie einen Unschuldigen tötet? Wie lange dauert es, bis aus Daredevil der Punisher wird? Ha? Drei Staffeln? Drei Staffeln! Die Polizei hat einen Haufen illegaler Gegenstände gefunden, die das Restaurant mit einem größeren Verbrechersyndikat in Verbindung bringen könnten. Und das ist wohl nur die Spitze des Eisbergs. Was für eine Nacht. Berichten zufolge hatte der Selbstjustizler sogar einen Sidekick. Zunächst wies alles auf einen Sidekick hin, aber Untersuchungen zeigten, es war nur ein Knirps mit Diabetes. Danke, Zwerg. Und die Frage, die alle heute Nacht wach halten wird, lautet natürlich: Wer ist der furzende Selbstjustizler? Das lässt uns ganz schön scheiße aussehen. Ihr habt's verkackt. Es war nicht unsere Schuld. Dieses Kind kam einfach ins Restaurant und fing an zu furzen, als gäb's keinen Morgen. Die Italiener sollten das Produkt nur an den Mann bringen. Die Chinesen und Russen machen den Rest. Alles muss diskret und leise ablaufen, sonst erfahren die Leute die Wahrheit. Dass wir den Leuten das Produkt in die Drogen und den Alkohol tun, um für mehr Verbrechen zu sorgen. Nein, der Katerurin. Ihr macht einfach weiter euren Teil und bringt das Zeug unter die Leute. Sonst mache ich vielleicht direkt mit den Russen Geschäfte. Oder mit den Chinesen. Oder mit den Sechstklässlern. Das ist diese unglaublich fertige Episode mit dem Katerurin. Alter Falter. Mann, hab ich gut geschlafen. Ja, ich auch. Bester Schlaf seit Wochen. Und? Habt ihr gestern Abend irgendwas Interessantes gemacht? Nee, nur das Übliche. Ein bisschen ferngesehen und dann ins Bett. Ja, nichts Aufregendes in unserem öden Leben. Okay, tja, dann würde ich mal sagen, wir sehen uns morgen. Du hast einen langen Tag vor dir. Schlüpf ins Superheldenkostüm und warte auf Anweisungen vom Coon. Okay, na dann. So. Die Eingeweide der Bestie, gelangen ins Hinterzimmer, das hämmer gekriegt. Okay. Gelangen ins Hinterzimmer, hämmer hiegekriegt. Jetzt, Moment. So war das, genau. Mag ich nochmal die Artefakte checke. Ich hab jetzt etwas Stärkeres noch gekriegt. Moment, das Ding mag ich net. Das mag ich jetzt eigentlich ganz gern durch ein anderes ersetze. Moment. Ansehen und bearbeiten. Do hämmer genau das hier. Ein mächtiger Kanal für Schwanzmagie, geborgen aus der Unterwelt in Randys Schrank. Igitt. Okay, das gibt auf jeden Fall richtig gute Stats, das Ding. Sehr gut. Sehr, sehr gut. 140 Machtpunkte, das ist doch schon mal ordentlich. Okay, Arschlord. Zeit, Classi ordentlich auszuquetschen. Verhör gehört zum Superhelden-Einmaleins. Geh zu Jimmy und finde raus, was sie weiß. Coon, Ende. Okay. Wisse mer Bescheid. Dann müsse mer aber erst mal auf die Karte gucke. Hier ist jetzt ach schon entsperrt. Das ist sehr gut. Da kann ich nämlich ach zur Jimbo und zu Ned hochgehe. Und kann do nochmal gucke, wie's ausschaut. So, zu Jimmy mag ich noch net. Ich mag erst noch e bissel Nebenquests mache. Ist es Zeit für Blitzfreak? So, do gehe mer jetzt hier. Und los geht's. Okay. Gut, danke. Erstmal gekotzt vor lauter Hack. Okay, zu Stark's Pond komme mer so ach. Und do ist anscheinend, sieht aus wie das Labor vom Doktor Mephisto. Und do könne mer auch noch hiegehe. Wir gehen jetzt mal über Stark's Pond einfach do entlang. Da konnt mer jo vorher net rum. Ah, da ist nochmal Katz da, aber. Ist das Big Gay Als Katze? Ich weiß ja net. Sieht net so aus, als ob ich irgendwas damit anfange könnt. Moment, hier war noch irgendwas? Nö. Okay, do entlang, komm ich do? Nö, anscheinend net. Na gut. Dann gehe mer halt wieder der ganz normale Fußgängerweg. Da hinten ist, glaab ich, noch was. Oder war ich do schon dra? Ich glaab noch net. Doch, do war ich natürlich schon dra. Okay, über de Friedhof kann ich ach noch net gehe, oder wie schaut's aus? Nee. Über de Friedhof geht ach noch nix. Tut mir leid, was da passiert ist, Neuer. Ich behalte diese Typen im Auge. Wo da? Haha. Cartman mal wieder. Drecksack. Okay. Skeeter's Wine Bar und dahinne ist im Jimbo sei Waffelade. Sehr schön. Do will ich jo hiegehe. Siehst, do entlang. Und war ich in dem Gebiet bisher schon? Ich kann's doch gar net sage. Bei dem City Wok war ich zum Beispiel ach noch net. Das hab ich auf der Karte gesehe, dass es im selbe Gebiet liegt. Crunchy's Micro Brew. Nee, do ware mer noch net. Hey Neuer, der Coon hat dir doch gesagt, du sollst bei mir vorbeischauen, oder? Ich versuch dir nur zu helfen. Wunderarsch, wo ist das Problem? Willst du nicht... Oh, das hab ich jetzt net mehr gelese. Okay, wart mol. Do net, awwer do. Nee, das geht net. Do kenne mer nix uffkloppe. Kenne mer do. Nee, das hat aa nix gebracht. Einfach nur. Nee, do kenne mer aa noch nix wirklich umschmeiße, glaab ich. Ah, doch, do kenne mer noch en Furz druffschmeiße. So rum. Genau, so werd en Schuh draus. Was ist nur in meinem Land los, Button? Awwer do kenne mer noch nix uffschlache oder so. Nee, das geht noch net. Okay. War mer in dem Gebiet schon? Ja, genau, natürlich. Do war mer uff jeden Fall schon. Grad mol uff die Karte druff gucke. Kenne mer do e bissel näher dra? Nee. Sehe mer's leider net, was do Sach is, awwer do is es Raisins direkt newedra. Un ich würd sage, ich mach hier an dere Stell jetzt nochmol mein Cut. Un mir sehn uns dann morje widder zu Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morje dann. Eier Yankee.